ከጀ ኮቶች ትኖና ግምቶሞች ዳኔ ቤት ቶፕየ ሱፐር ሊግ ካይናው ባህር ዳር፣ ጅምና ሆሳይን ከተሞቻ ኢክነ ሸባቴ ካይናው ጌታት ቃባቢ ግም ቶፕየ ማጨኖች ወራፌ ከሬናው ቱነት ካፊ ቡኖና ቤንች ማጂ ቡኔ ስፖርት ክለብናው ቦኖ ኮቶቻ ኢክነ ሸባቴ ካዮን ገድተተ። ቡሻሻን በቶባ ባህር ዳር ስታዲየሞቻ ካዮን ገድት ቤንች ማጂ ቡኔ ስፖርት ክለቦ ተፖን ጎጎና ጋዶች ከዮን አክተ። ኮተ ጉቶች ትኖና ጅሚ ከተሞቻ ኢክነ ሸባቴ ካዮን ገድት ካፊ ቡኔ ስፖርት ክለቦ ተፖን ሙጮን አክተ። እብ ካዮን ቦንጌ ሀሚትናውና ጅሚ ከተሜ ቤቾ ቱነት ካፊ ቡኔ ስፖርት ክለቤ ደገችናው ስታዲየሞች ዳኖና ኦርጋኒክም ደግ ሻፍሮን ገድተተ። ካዮን ካፊ ቡኔ ስፖርት ክለቦ ኢክነ 45 ኮተ ካዮች አሻይጥነ ደቂቆች ገዛኝ ፍቃድ ሀዲት ጎሎና ያቢቤ ኢክነ ኮተ ካቺ ሳቶ ጪሮን አክተ። ጉትነ ኮተ ካቺ ሳቶና አዲስ አበባ ከተሞ ሮቤል ግርም 59ነ ደቂቆች፣ ሙሉቀን ታሪክ 70ነ ደቂቆች ሀዲት ጎሎና አዲስ አበባ ከተሞ ካፊ ቡኖን 2-1 ቱነት ዳቾና በሾና ከጀ ተፖን ዳኖን አክተ። ጅም ስታዲየሞች አጊት ካዮን ቦንጌ ከተሜ ካንቲቤኖ ዶኖ ምትኩ ባሽ፣ ጉዴ ቆጮ ቱሪዝሞና ስፖርት ያቤ ውሌኖ ዶኖ ሚሊዮን ሀይል፣ ስፖርት ጋቼ ውሌኖ ዶኖ አብይ ዘውድ፣ ካፊ ቡኔ ስፖርት ክለብ ሹኔ ሻዲየችኖ ዶጀች ተዋበች ተክል፣ እንዳካ ቦንጌ ከተሞች ሀሚትኖና ጅም ከተሜ ቤቾ ቱነት ካፊ ቡኔ ስፖርት ክለብ ደገችናው ዳኖና ኦርጋኒክም ደጊ ሻፍሮን ቤኪዮን አክተተ። ካፊ ቡኔ ስፖርት ክለቦ ቢማጭ ወደ ቢቻን እርቴኖ ቤቶ ቱነሞ ጋቶን ቃውም ደጎና ጬን በድሚ ሞሼኖን ጨችሞ ጋታ ጋዊ ዳቆች ሻጎ ሀክም ክለቦ ቱኖን ካዮች ዳኖና ጢሾች ሀክቶን።